Tavua, o au Sisa Bevu Rekadroka. A coro voko ni Tavua, au dau taleitaka na varogo ena Bula FM. Naba dua ena sere. Bula, na yacaqu o Ilimo, au dau taleitaka na FM, e na vaqo sa set sara tu ga na Bula FM. Bula, au Joseva ni Valu, au gone ni Kadavu, mai Mokoisa, au vatikotiko i Nasinu, au dau taleitaka valevu na varogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ko Lori mai na Gaqi Suka Labasa, keitou dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Se sega ni dua na itukutuku e ciqomi mai vua e dua e tiko ena loma ni waqa na MV Sullivan ena gauna e yaco kina na vakacalaka. Eratou a vueti bula e 34 na kaimua ni waqa, kei ira tale eso na kena ivakalesilesi mai na waqa ni mataivalu e wai, vaka kina e dua na waqa ni qoli ka siwa toka ena gauna e donumaki kina na vakacalaka. Toso tiko na veivaqaqai me baleta na kena dromu na waqa oqo, ka sega ni vakataotaka na nodra veisokoyaki voli na waqa ena toba e Suva, me vaka ni ratou sa solia na kena veivagalalataki na matabose qarava na veisokoyaki ena noda vanua. Tukuna o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu vei ira na veimatanitu vakatorocaketaki, me ra semati ira ki na sasaga ni kena vakalailaitaki na kasi gaga kaburaki e maliwa lala. E vakaraitaka na tikina oqo o Bainimarama ena kena vakayacori na bose ni African, Caribbean and Pacific Council of Ministers, enanoa. E vakadeitaka tale ga kina na sasaga nei Viti me baleta na nodra maroroi na wekada mai Tuvalu kei Kiribati, ena vuku ni veika e kauta mai na veiveisau ni draki. 18 na lewe ni vanua era mate ena yabaki oqo, ka vu mai na nodra vakalolomataki. Ena itukutuku ka vakadeitaka na Fiji Women's Crisis Centre, 16 mai na iwiliwili oqori era marama. Ia nikua sa tekivu kina 16 na siga ni kena vaqaqacotaki na taqomaki ni marama kei na kena vakasavui na veitukutuku eso e semati ki na sasaga oqo. Sa kena ibalebale ni na gadrevi vei keda kece sara na lewe ni vanua, vakauasivi vei kemuni na turaga, mo ni lomani ira vakavinaka na marama, ka me tekivu mai vale na loloma oya. Ki na qito, e sa tu vakarau o Alifereti Veitokani na cauravou ka digitaki me lewena na timi ni lewe vitu ena noda vanua ki na sotasota e rua ni Dubai kei na Cape Town Sevens mai South Africa. Eratou na biuta tiko na noda soso ki Abu Dhabi ni mataka, me ratou na vakayacora e dua na qito ni vakatakata kei na timi ni Amerika ena macawa mai oqo, ni bera ni tekivu na Dubai Sevens. Na timi ni Viti ena sota kei Canada ena nodratou matai ni qito vakatobu ni Dubai Sevens ena 6 na kaloko ena yakavi ni Vakaraubuka mai oqo, ka rawa ni sarava ena FBC TV. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka, o yau Fabian Seitama mai Waqadra, Nadi. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veiqaravi na Radio Fiji One, na nodratou veiqaravi daumaka ena Viti. Na yacaqu o Tilaila Rakuqica, au vakatikotiko mai Lomaloma. Dau rogo vinaka vei au na dau minister na Radio Fiji One na Domo i Viti. Na Radio Fiji One na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.